ꞌPi ꞌnọng ꞌhặc sương ơi, ꞌkhạy lo ꞌhọt ꞌchớ kin ꞌngai ꞌnớ ꞌchí a, so ꞌchưa ꞌpứng ꞌpo ꞌpứng ꞌme ꞌpứng ꞌí ꞌpứng ái au căn kin khảu ꞌngai nẳng ꞌpứng ꞌnọng ꞌpứng ꞌnung đảy ꞌnớ. So ꞌmơi ꞌpi ꞌnọng kin khảu ꞌngai ꞌnớ. ꞌPi ꞌnọng ꞌnớ. Ăn ꞌnị ꞌnung cuông ꞌpá ꞌnị lo ꞌmí ꞌtén ꞌchương kin, ꞌpa ping tô. ꞌPa ping tô. ꞌNị lo ꞌpa ping tô. Ăn ꞌnị lo ꞌnhớ phó. ꞌNị lo ꞌnhớ phó. Thế à? ꞌKhạy lo ꞌmơi ꞌpi ꞌnọng kin ꞌnị ꞌnớ. Ăn kin nó hả? ꞌPứng ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ ꞌnớ. ꞌDệt sa lai ꞌsịn ꞌnớ, ꞌcốn kiêu sa ꞌhụ kin sa ꞌsịn tham ꞌnớ. ꞌKhạy ꞌcọ pó ꞌnọi ꞌcọ. Kin ꞌnị ꞌpi ꞌnọng. Phứa lai ꞌnớ. Căn au khảu kin khảu ꞌnớ. ꞌKhạy nó ꞌnhá ꞌtẹ, tủm tốm luông ꞌsịn ꞌmắn ꞌnăng ban ꞌnớ đê. ꞌVa chảu pó ꞌmí ꞌnớ ꞌnăng tủm ꞌnớ ꞌmắn ꞌcọ ban. ꞌNặn ꞌchí khảu cuông sa ꞌnị ꞌsịn ꞌnớ. Pan căn kin ꞌnọi ꞌpi ꞌnọng, sau ꞌnhính gì này. ꞌNớ ꞌkhạy nả ꞌchí kin cắm nó ꞌnớ hả ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ con. Chăm chéo ꞌmá ꞌtua ꞌnọng ꞌtẹ. Mết ꞌcớ lo, ꞌchí ꞌchẹ. Lo báu phắc ẳn, au báu phắc ẳn sau ꞌmắn ꞌnớ. Phắc ẳn ꞌcọ chép a, đê. Phắc mẻn ní é ꞌquá. Phắc ẳn, phắc mẻn ní sau, au hom sau ꞌnọi ꞌnưng. Chứ ꞌmắn ꞌnớ chép. Tưa ꞌtẹ ăn ꞌmắn ꞌnê ꞌmí cá ꞌlua, ꞌcốn ꞌTáy chảu kin cá báu, báu ngoa é. Báu ngoa é, cá báu. Báu sủm phát sau. Báu sủm phát cá báu hăng ꞌmắn ꞌnê ꞌnớ, ăn, ꞌmá. ꞌMí phắc khiu é, phắc khiu sau ꞌcọ ngon, chép. Phắc khiu. Đấy, hay là ăn mát chấm chấm thôi, chứ kin chấm lùng lùng hộp ꞌpi ꞌnọng đấy. Thế nào cắp sau ꞌquá, cắp sau là chăm chéo ꞌquá khay nả ꞌquá. Ú, cắp nó ꞌmắn. Ôn sao đâu. Chăm, chăm chéo ꞌmắn ꞌtua ꞌnọng ꞌnớ. Chăm ꞌmắn ꞌva chảu kin hút ꞌmắn ꞌnê, chăm ꞌmắn ꞌnê, ꞌtẹ ꞌva. Chép lông. Chép ꞌtẹ lo. Sau ꞌcọ kin ꞌnị ꞌmá ngon ꞌnị mết, chép ꞌnị mết ꞌcớ lo. Chép lông. Nó, chép à? Ái chúng ꞌdệt chéo ꞌcọ ngon ꞌnị đé ꞌquá chúng. Ngon ꞌmắn ꞌcớ. Phắc nhả hút chăm ăn ꞌquá, chăm hom kíp ꞌquá. Kin món ꞌnị đé. Kin món cỏ. Kin, phắc nhả hút. Ăn khé nhả ꞌhế ꞌnê, kiêu đô, kiêu đô sau tham sau ꞌva. Kin món ơi, ꞌcốn ꞌTáy su ꞌchí ꞌva kin nhả ꞌhế ꞌnê hả? Báu kin đảy ꞌva ꞌsịn. Kiêu báu. Ăn ꞌnị là phắc nhả hút ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. Phắc nhả hút ꞌnị lo chăm ꞌtua ꞌnau lo báu chép, báu chép ꞌto chăm hom kíp. ꞌTua ꞌnau, ăn phắc nhả hút ꞌnị. Chăm hom kíp lo chép đi. Mết kin cắp phắc nhả hút ꞌpi ꞌnọng ꞌnê. Ngon ꞌmắn ꞌcớ. Phết chú ꞌquá, phết hai hai chú ꞌquá. Phết ꞌnọi. Ngon mết ꞌcớ. Ăn ꞌcốn ăn khắm máy điện thoại chứ ꞌmá đảy kin. Máy, máy. Chăm ké kin thôi. Chép mết ꞌcớ. Chăm ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. ꞌMắn ꞌcớ ꞌnớ. Đảy ꞌcọ kin mết, đảy ꞌcọ kin mết, ngon ngon. Mà bạn đi, mà bạn đi. Chứ là kin ꞌtẹ là ꞌquá khay. Chép lông. Thế rồi. Khay chứ đảy kin. Má ꞌnăng ꞌcọ ꞌmí ai. ꞌNọng ꞌmặc kin ꞌnéo ꞌnị ꞌnê, ꞌnọng nả búp bé sau ꞌnọi. Kin ꞌnọi ꞌnớ, ꞌnọng nả ꞌmặc kin ꞌnéo ꞌnị. Nó ꞌnị. Au pa sau ꞌnọng ꞌnê ꞌnọng. Au hom sau. Kin phắc kin nhả đé, kin pa sau ꞌnọng. Au pa sau é đé. ꞌVa ꞌmí pa ping ꞌchí ꞌmí săng ꞌto đé. ꞌMí ꞌnặn săng ꞌmá đé. Thì chắc ꞌtẹ ꞌchạu chăm chéo pa é đé. Chéo pa chéo ꞌmá ꞌtua ꞌnau. Thì, thế nào? Nó coi. Au ꞌcọ bay ꞌsịn. Nó kin. Thì ꞌchí bác ꞌpứng khỏi phải kéo đó, ꞌchí bác ꞌpứng khỏi là phí phông ꞌquá. Kin ꞌmá ꞌtua ꞌnau ꞌnớ, ꞌpứng ꞌpi ꞌpứng ꞌnọng ꞌnớ, khỏi ꞌlẹo ꞌcốn hút ꞌcốn ꞌhéo ꞌnị ꞌna. Kin cắp luông pé sau ꞌnọi ꞌna. Chép ꞌsứ mết ꞌcọ. Kin ꞌnị, kin, kin ꞌnị. Kin ꞌcắm thần thái là thần ꞌcốn Thái, ꞌcốn ꞌTáy. Chép mết ꞌcọ. Chép ꞌtẹ ꞌnọ. Hơng ꞌnị ꞌlẹo kin chép ꞌtẹ. Hay ꞌnăng khảu, ꞌnăng khảu ꞌmúa nó hay. Mượn sóng. Ê, nó pắt ꞌnớ, ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. Nó pắt ꞌnị ꞌnăng. Nó páu ꞌcọ nó páu, nó luông ꞌnớ. Nó páu luông ꞌnớ, nó páu khôm. Nó khôm. Ê, nó pắt ꞌnị ꞌmắn ꞌcọ khôm ꞌnị ꞌnớ. Chép đi ꞌtẹ ꞌló. Lứm ꞌcốn pay ꞌló. Au pa sáư ꞌnọi ꞌnưng. ꞌMự ꞌnị kin khảu cắp săng. Chứ ꞌma ꞌhặc lai. ꞌQuám pá ꞌnọng ón ꞌtẹ ꞌnọ. ꞌNọng ón pay khỏn. Kin chép mết ꞌcọ mết ꞌlen. Khỏi ꞌsứ lứm ꞌcốn ꞌnọi, ꞌva pay ꞌhướn ꞌna. Ê mẹ ꞌchí đảy kin ꞌchớ ꞌló. Mết ꞌcọ ꞌló. Hay ꞌló, nẳng Thái Tập quán ꞌcọ ꞌmí ꞌló ꞌkhạy ꞌnạ. ꞌPi ꞌnọng khỏi é kin é ꞌchím ꞌló ꞌmá ꞌpứng khỏi đảy ꞌnớ. Nẳng Thái Tập quán nẳng thành phố Lào Cai ꞌcọ ꞌmí ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. ꞌTua ꞌnau ơi, hóm, hóm. Chép mết ꞌcọ. Hóm mết ꞌcọ. Hóm mết. Hay là ꞌchí kin ꞌcắm nhẳm út ế. Khỏi chép, chép, chép ba ꞌló. Ăn ꞌnọ ăn ứn ꞌnớ kin lai điêu ꞌhặc ꞌcắm nhẳm út ꞌnhắng ꞌhọt ꞌmúa ꞌmắn ꞌkhạy ꞌnị ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. Chớ sau phú khảo lý, phú khảo lý lai lai. ꞌMắn ꞌnhắng pông. Ê ꞌló, khỏi ꞌló, ꞌmí ꞌngoá khỏi pay ꞌcứ suôn, pay ꞌcứ suôn ꞌếm thảu ꞌhí ꞌnọ, pay kếp, cắp ꞌpi ꞌnhính ꞌnị pay kếp, kếp ꞌtốm kin ꞌngai. Sam ꞌchớ, sam sí ꞌchớ ꞌlống ꞌhốt, chép eo mết ꞌnớ mảy ꞌtoi ꞌnớ. Hay ꞌnớ nẳng hua ꞌmúa ꞌmắn ꞌnị ꞌnớ. Chép ꞌsứ mết ꞌcọ. Ê ꞌnị chảu chéo ꞌcốn ꞌTáy chảu ꞌtẹ nẳng. Phải ꞌchú kin ꞌnọ ꞌquá ꞌnọ ꞌpi ꞌnọng ꞌnọ. Ê ꞌló chéo hom kíp. Chéo hom kíp ꞌnớ, ꞌmá ướt pún ꞌnớ, ꞌmá khén ꞌnọi ꞌmá ꞌnớ. Mết ꞌcọ ꞌló ꞌnị ꞌnớ. ꞌMơi ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. Chép ꞌtẹ. Chép mết ꞌcọ bán ꞌnhắng ꞌnị ꞌnớ. Bán ꞌnhắng ꞌmá ꞌsứ ꞌnọi. Hết ón ứn ꞌquá. Chép ꞌmá ꞌsứ ꞌnọi. Ngon. Thả pay sốp đi, chép là ón. Kin được kin đi. ꞌPi ꞌnọng ꞌsướng ơi, au căn ꞌmá kin ꞌchím nẳng ꞌsúm khỏi đảy ꞌnớ. Tẳng yên ꞌnớ, khỏi ꞌmá ꞌtua ꞌnau ꞌnị ꞌnớ. Kho chang đi ꞌnớ, kho có đi ꞌnớ. Bắt kin ꞌsúm khỏi hơn ꞌnớ. Ám ảng ꞌcốn à. Ảng ꞌcốn quay à. Ảng ꞌcốn quay à. Bác ꞌcốn quay kin căm ngày nó còn nó. Xin lỗi ꞌnớ, ꞌkhạy ꞌnạ. ꞌPi ꞌnọng ꞌnớ. Chào ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. Chào ꞌpi ꞌnọng ế. Tơ lăng ꞌpứng khỏi ꞌchí au pa cỏi cơm ꞌmá kin ꞌnọ. ꞌChưa căn ꞌnê ꞌpứng khỏi đảy ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ, ꞌchưa căn ꞌmự ꞌnê ꞌnớ. Kin ꞌngai ꞌnớ, hảo ꞌhẹng ꞌnớ, ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. Chào ꞌpi ꞌnọng ꞌhặc sương ꞌnớ.